अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। यार, बुरो नी माने तो एक वात कहूँ यार। यार, दो चार दिन को देखी रियो यार, घणो हैंडसम लगवा लगियो तू यार, हैं? मतलब, शूटिंग वूटिंग, पाउडर वाउडर, सेंट वेंट ने, तेरा हापड़ा की फुर्सत नी मिलती। तो भाभी ले आया क्या? हाँ यार, ले आया। देखो, कौन गया तो लेवा? देखो, कल गया था पिताजी, तो ले आया। मन तो आपको भी व्यो होगा लेवा जावा को, पर आपके पिताजी के पग में वो लाइलोन को बूट देख लीदो होगा। तेरे मन करे होगा, "रेवा दो, रेवा दो।" तो ये पप्पा को योई प्लान कैंसल हो, यो यूं लटकता थका रह जाऊंगा। हाँ यार, बिल्कुल सही सोचा आपने यार। अनुभव है व्यक्ति को, अनुभव है, अनुभव बोलता है। अच्छा। अनुभव? अनुभव की तो बात ही मत करो, फुल फाल अनुभव इन चीजा में यार। खिलाड़ी हैं अपने इन चीज का। पर ये यूं कही रो कि लाया तो हो हरियाली देखवा, पर घुमा को प्रोग्राम क्या क्या को मनायो है? क्या घूमने जाने का? घूमने जाने का तो मात्र खेत है, क्योंकि हरियाली दिखाने के लिए लाए हैं और हरियाली खेत पे ही है। खेते जाओगा दो ही मनक। खेते जाइन बोलोगा के यो खेत वीना को है ने, ओ खेत वीना को है ने, यो खेत वीना नो है ने, ये जो झाड़का बोई मेलिया नी, ये मैं ज बोया था, है? ए ले यो आंबो भी घणो हारो आयो तो कहीं मीठी के जाए ना नी, है ना, अथाणो लाख्यो ना अपने इना आंबा नो जे। भाई यार, बुरा ना मानो तो एक बात बोलूं, ये घटना आपके साथ घट चुकी है। वाह यार, वाह, तो सही बात कीदी तूने यार। अपने साथ बीत चुकी है ये चीजें। तो न्यू कही रो, ये दवा आवा छटी आपने भाई? दवाई अपने छटी यार। और अपने छटी के छटी दवाई? अपने दवाई छाड़ दीदी यार। पर बगदा मरा है के नी मरा है? ओके। बगदो तो सब मरियो, पर आपने मालूम तो है जे नी। कई मालूम यार, मने मालूम कोन। के दो तरह का जो बगदा है, ये बिल्कुल वगर माजना का रे। एक तो मेल ने एक फीमेल। मेल फीमेल, यो क्या सर्च करियो? यो जो मेल रे, यो बोखनो, यो तो बापड़ो दबी जा। मार पेट में मरी जा। पर आनी के हंडे जो या फीमेल रे बोखनी, या सप्पा वगर माजना की नशेड़ी है सप्पा। ए, चुप है। मेरे को दुखो लगी है यार। ने आनी को जो बॉयफ्रेंड है नी यो, मोतिंगो। अरे मेल फीमेल प्रेमी जोड़ो थो, बीच में यो बॉयफ्रेंड के? यो ही आजकल वगर माजना को होई रो है। दादो मरी जा, फूका जा, फिर चाली जा। अरे गलत करी यार। थारी माँ का थारी थी। एक मिनट यार। मत कर तू। हेलो। देखो बापड़ा फोन आई। क्यों, कब आओगे घर? हाँ, आवी रहा मैं। हाँ, आवी रहा हूँ बस। कितनी देर में? जस्ट मिनट, 2 मिनट। का तो गेम बजा। नी आओगा तो बोलूंगा कोन मूं। लेकिन सुन के अच्छा। इतनी भी क्या नाराजगी मेरे से, बस आ ही रहा हूँ बस। अबे साला यार, मारे कही लव स्टोरी को फोन आयो। वाह, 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 जा, जा यार, तू जा। लव स्टोरी को फोन आयो। ई सब, सब करा, सारा खबर, सब करा, ये सारा।